Exodus chapter ma 40. Bende Jat oluwo bong Moses ano wacho, kuom ndelo marapena pa dwe marapena, ila kito ka nyor pa dar pa chich. Bende la ketho iye op pa nyadier. Bende la umo op gi nava. Bende la kelo iye meza, nyo ikiti i lub gikpiny ma ikito i lub kuome. Nyo ikel iye hai. Bende la moko talin mere. Bende la kito ka mim motimo ki goldana ri ng'wek i wang' op pa nyadier, nyo ikethi hek pa thigo pa ka nyor. Bende la kito ka mim pa amia mowang' i wang' thigo pa ka nyor pa dar pa chich. Bende la kito baf i dier dar pa chich kod ka mim, nyo ikethi pi iye. Bende la kito geng i swor, nyo iheki kuome hek i thip pa geng. Bende la limo tam ma iyuto gine, nyo iyuti ka nyor kod kis gimoro je matie iye. Bende la nulo ka nyor kod ka tidhe mere je, nyo la bedo manol. Bende la yuto ka mim pa amia mowang' kod ka tidhe mere je. Bende la ronyo ka mim, nyo la bedo ka mim manol swa. Bende la yuto baf kod liend mere, nyo irony baf no. Nyo ila kelo Aron kod wuod pere bong i thigo pa ka nyor pa chich, nyo iluoki jo gi pi. Nyo ila ketho kuom Aron nanda manol, nyo iyuti go kod ronyo go, ni go nyar yudo bong an i och pa javas. Bende la kelo wuod pere, nyo iruki jo gi jume. Bende la yuto jo paka iyuto ba pajo, ni jo nyar yudo bong an i och pa javas. Ropir yuto pajo la adieri bedo vis ma sa je i jirime pajo. Nyo ameno paka Moses otimo, sano lo kis gimoro je ma Jat otito ri go, ameno paka go otimo. Nyo bino bedo i dwe marapena, i oro marario, kuom ndelo marapena pa dwe, ni otim ka nyor oayi malo. Nyo Moses oayo malo ka nyor, bende otweyo dhos mere, bende okito diar mere, bende oketho iye there mere, bende oayo malo pila mere. Nyo go moro i jem dar kuom ka nyor, bende oketho gima umo pa dar kuome, paka Jat otito ri Moses. Bende go olimo nyadier. Nyo bende oketho nyadier no iye i op. Nyo bende okito theng'ar kuom op. Nyo bende oketho kom pa wek kuom op. Nyo go okelo op iye i ka nyor. Nyo bende okito nava ma umo, bende oumo op pa nyadier, paka Jat otito ri Moses. Nyo go oketho meza i dar pa chich, kuom thenge pa ka nyor yu north, i woko pa nava. Bende go okito kuome i lub mugati i wang' Jat, paka Jat ido otito ri Moses. Bende go oketho hai i dar pa chich, i kocha pa meza, kuom thenge pa ka nyor yu south. Bende go omoko lar i wang' Jat, paka Jat otito ri Moses. Bende go oketho ka mim motimo ki goldana i dar pa chich wang' nava. Bende go owang'o ng'wek mamit kuome, paka Jat otito ri Moses. Bende go okito hek i thigo pa ka nyor. Bende go oketho ka mim pa amia mowang' i chegin i thigo pa ka nyor i dar pa chich. Bende omimo kuome amia mowang' kod amia ma ring'o, paka Jat otito ri Moses. Bende go okito baf i dier dar pa chich kod ka mim, nyo bende oketho pi kenyo ma luoko gine. Nyo Moses kod Aron gi wuod pere joluoko ching pajo kod tien pajo kenyo, sano jokadho iye i dar pa chich. Bende sano jobino chegini bong ka mim, joluoko, paka Jat otito ri Moses. Nyo go oayo malo geng i swor ka nyor kod ka mim. Bende okito hek pa thip pa geng. Ameno Moses otieko tich. Onyo kota oumo dar pa chich, bende luol pa Jat opong'o ka nyor. Nyo Moses ido kinyal donjo iye i dar pa chich, ropir kota odong' kuome, bende luol pa Jat opong'o ka nyor. Nyo i sama kota okadho wuok i ka nyor, nyithindho ma Israel jokadho i yui gi dhoin pajo je. To ka kota kokadho wuok i ka nyor, onyo jokowuotho, tundo i ndelo ma kota okadho wuok i ka nyor. Ropir kota pa Jat ido tie kuom ka nyor i diochieng', nyo mach amo bedo kuome i wori, i sot pa ot je ma Israel, i juwotho pajo je.